Хирал гьудулзаби, гьеб тӀехь лъабго часурго дир роман. Гьениб байбихьул буго Сархатазул хъизамалъул хӀакъалъулъ. Гьеб лъабго чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ: Зубажатги, Сакинатги, Симисханги. Гьев наибзабазул гӀадамал рещтӀунеб лъикӀго тухумалъул васас чияе абурай чӀужуги хъамун, жиндирго инсул рагӀиялда тӀасанги вахун, инсуца абурай чӀужуги гъоркь тун, гьаб цӀакъ хӀикмалъун гӀадамазе гӀаламалъараб жо букӀана. Гьеб рекъезаби гъолгун хадуб гъозул ккарал къисаги, гъозул лъималазул ккарал къисаби, гъоб гьадин сабунани гъоб кинис кколеб букӀараб, гъозда гьабизе, гъозда малъизе, гъозда кантӀизабизе ресал кьолел, гъодин гьадин сабурани гьадин битӀун кколанин абураб, гӀиллаби гъолъи рачарал мисалал, яги гъоб кантӀиял щолел, нилъер лъималда кӀочарал, яги нахъе рукӀинесеб гӀумруялъе мисалал лъураб. Бокьилан нужги дида цадахъ гӀахьаллъун, диреб тӀехьалдасан пайда босун, дие замечание хъвазе, цинги абураб-гьабураб жо, кин нужеда бихьараб, кин нужеда бичӀчӀараб бицине, нужгун хӀалтӀизе. Хадуб гъозулги, гъозул лъималазулги. Гъоб хӀанчи дица кӀал бицуналдаса гӀенеккун гӀезегӀан пайда щолеб дугӀуде гӀадан, ва дидаго тӀехь хъвалаго бихьараб гӀакъуба, дица гъолъи цӀехон, гъоб балагьун, гъоб кинис букӀунин, амма чияс гъолдасан пайда щоларин ан, дирго бихьараб гӀакъуба нужеги бицун, нужецаги гьелдасан пайда босун, нужгун хӀалтӀизе бокьилан дие, хирал гьалмагъзаби. ЦӀаларасе баркала. ЦӀалар чияс бачӀун, тӀехьалда гьадин батанин, гьадин букӀанин вай дур тӀехьин. ЦӀалар чияс абула, цӀаланин дица гъобин. Гъода жаниб бугеб бицунаро, дида жаниб бугеб бицунгутӀиялдасан лъала гъос гъоб цӀалун гьечӀелъи. Бокьилан цӀализги, бицаралъухъ гӀенеккизги, нужгун цадахъ хӀалтӀизги. Баркала нужее киназего.